Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah ha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka ba la don kumba 50 snem eiei, bad ka ba paw bha ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka dorbar niam jong ka Seiñ Raij Jowai, ha ka 26 tarik Jymmang 2024, ka la pynlong ïa ka dorbar ki kñi bad ka kchu ka siang ha madan Kñia Pyrkhat ka ba don ha Dulong Pohali. Ka dorbar niam ka dei ka tnat treikam ka ba kongsan tam ha ki khun ka Niamtre, na ka bynta ban pyrkhat ïa ki kam niam hapoh ka Raij Jowai. Ha kane ka dorbar la ïashim bynta da ki kñi na ki phra kur phra kmai ki ba don hapoh ka Raij Jowai, ki ba don bynta hapoh ka kam niam jong ka Raij, ki Dolloi na kylleng ki elaka ka Ri Lum Jaiñtia. Ha ka dorbar ba la pynïaid u Pator Bah Raymond Nartiang, la pdiang sngewbha da u Langdoh jong ka Raij Jowai, u Bah S Siangbud, u Dolloi ka elaka Jowai, u Bah Puraman Kynjing, ki ki nongïalam niam, ki riew rangbah, ki longkmie bad ki samla shynrang bad kiwei kiwei. Ha kane ka dorbar la pynkup burom ruh ïa ki Dolloi ba kynthup ïa u Dolloi ka elaka Nangbah, ka elaka Raliang, ka elaka Shangpung, ka elaka Mynso, ka elaka Darrang, ka elaka Nartiang, ka elaka Nongtalang bad ka elaka Nongjri, bad kynthup ïa ki kñi na ki phra kur phra kmai. U Dolloi elaka Raliang, hapoh yong ka elaka Shangpung, da em kam u Langdoh Nongbare, u Dolloi ka elaka Nartiang, Kani ka phang yeng ka ha ka nongrim, ka kammon u Tre Kirot Kynrad, jied u yei chnong Jowai, hapoh ka bri yong u Nongtrei u Nongskhem. Kam ong wan ne, lada ym em i chnong Jowai, i kyntien phra kur phra kmai le, ym em i heini ha sla khyndaw pyrthai. Neiti daw i kamram yong nga toh i wow klam wa myntu heini. Naduh iti i por iwa i u pynman yow Tre Kirot wow jied yei chnong Jowai, nang yow ne yow sa u hukum u kular yow. Ha ka sngi u kyrkhu u Tre Kirot yow yow sa ha ryngkat wa ki hukum ki adong. Ong u, katu, mi u ñiaw sa, mi chen de mi mat mat nga, nga mban de mat mat nga pru. Heini i por, toh heipor yong wa la kñia. Ong cho cho u Tre Kirot, da wan pait mi chisien chisien. Heini iwa wan pait mi, i u e mi ya nga. U la kñia, ym tip de u klam u heini i por. Kan wow ñiaw sa wow rah i yaw. Ong cho cho u Tre Kirot, heini iwa wan pait ne, wa u yoh ne me ka chad. Tæ man u wa chad hok, ham man u wa chad phuliang. Lada man mi u, kamtæ ym yoh mi yei man u yong nga. Heini i por u e mi ya kiwa yap, u yang de kiwa yap, ka u mi lai cha kiwa chad. Pyndep ya ka niam ka rukom, manda kheiñ ka sngi ka lama. Nga ym wan o ha yung iwa em i doh pud. Katwa kamtæ, thang manda kheiñ ka sngi ka lama, ham pynjakhlia ya ka suit bneng, dei triem doh pud, nga toh em o hajrong ha tbian. Neibhah itæ man u wa chad hok, hajrong i kti i biang, hajrong ka mo ka ding, chad heiwan heiwan i thaw, iwa ong mi iwa jakhlia, u pyndap o ha i mynsiem yong mi. U pyndap o ha rupa yong mi, tæ i mynsiem yong nga. Yoh u mi man u wa chad wa khiah. Ym ye mi u ya nga hapoh yung heini i por. Yow tip mi u em pariam kti, u ye u chna yung ya nga, u yoh u chong. Neiti daw, yei jingthaw ka thaw wa lir ta, katwa i thaw chong yong nga, u man i ha soh ke. Neita wan ong Tre Kirot, katu u e kti ya ki khon ki yong nga, yow ñiaw sa ha pha ka kupri. Yoh pha u ri u sundong ya ki, ya pha u tip ki u ong, Ko waheh. U yoh pho i bha i bynta na ki. Tæ kani ka hukum da man ko ko Sahteng. Naduh i por u Woh Lekriah haduh u Syiem Shillong, kat haduh u Syiem Synriang. Kani ka hukum da man ko ko Sahteng. U Tre Kirot da yoh da chem, wei wa da tip che wa u Ñiawasa da man u uwa mylliñ ya kani ka hukum. Heini i por, pynkynmoo ki ya nga ya ki kyntien u Tre Kirot, kiwa ong u kamni na, chibun kiwa wan peit, kiwa wan ong ha phi wa nga toh kiwa phah u Tre Kirot, kiwa ngait phi kamni, kiwa ngait phi kamtai. Tæ peit da miat na, yei sneng, yei pynyoo yong ki. Lada i pynyoo yong ki man ki pyrshah ya kani yong nga, yow tæ yeng tæ ka wait. U wan, wan, u wan na phi, u pynsikai ya phi, ya phi da mylliñ phi, u tæ toh yong nga. Kani ka jaitbru ka yong i, ko em hapoh kani ka bri u Hynñiawtrep Hynñiawskum. Naduh wa sdang i pyrthai toh du kawi nani ka jingngeit. Tæ toh ki Niamtre. Ho, chi ki thaiñ Khasi ong i ka Niam Tynrai, i jooh i. Kamwa man ka Niam Khasi, kamwa man ka Niamtre. Ka jinglai yong ki snem, ka jinglai yong ki por, haduh u poi u snem 1813, wan ki phareng chapoh kani ka bri yong Hynñiawtrep. Heiwa ka bru ko nyngkong doh, butuit ko ka William Carey, wan ko cha kani ka thaiñ, cha kani ka thaw yong i. Neite, manda poi haduh u snem 1841, wan u Thomas Jones. Hapyrdi kiti ki snem, naduh u 1813 haduh u 1841, ympu em kiwa kylla cha kawi trai ka jaitniam. Dang neh bha i ha ka Niamtre. Hynrei manda poi ha u snem 1845, em uwi uwa kylla cha ka niam Khristan, neitai na chnong Sara. Kita toh ki history kiwa batai, naduh kiti ki snem, lai kiti ki por, sdang kiwi tawon ki jaitniam hapoh ka bri Hynñiawtrep Hynñiawskum, wa kylla na ka Niamtre. U Kynrad, haw e u i ka niam, e u ryngkat, phah u ryngkat wa kiti ki hukum, wa kiti ki adong, ki wow ye u pynlai peit pynlai ryntih ya i jingim i yong nga yong phi iwa man ka sngi. Ym e u yai lai, ya ki hukum u Kynrad e u hi i. Hei jooh i por, ymtoh di tæ e raw i u ka hukum. Hei toh wei bam, wei dih, iwa bam i man ka sngi. Yei tem batai de ya ki, tip bait phi ki khon ka Niamtre, ka yi ka hukum wa ka niam i ong ki, ki bam, ki mho bam. Da kini ki kyntien sñiawthooh iwa ka Niamtre toh ka niam tip bru tip blai. Hei wa ka tip bru hikai ko ya ka jingim yong i para bru, kat wa ka tip blai wan hikai ko i yow tip i yow blai. Kam ong ani na wa sdang wa ka Niamtre da khalang ko wa ka jaitbru. Hei wa ka jaitbru yong i sdang ki na ka nongkha. Ka nongkha, kawa kha i, tip i ka kam ka kur. Ye kawa sdang wan ye ka kur, tip i ki kam ki blai yung, ki blai sem. Nei ba itæ, le dem tip i ye iwa sdang, im tip i ye ka kur. Le dem tip i ye ka kur, ym roi ym par, ym pho ym phi ni, chei ni sla khyndaw pyrthai. Ne ka kynthai, ni ka kur ka jait, nau chynrang, mi u kñi u kpa. Ne ka kynthai, u kha ka ya ka pateng, kat wa nau chynrang wan, toh u nongkyrchan ya ka pateng, nongkyrchan ya kynthai, mi wan kiwa kha ki u man. Kynmo i ni ki haw ong i tæ, kynmo i kyntin wa da juk kalang pa daloi, wa ong kam ni ne. U chynrang em dor u lada em ka kynthai. Katwa ka kynthai wan em sap ko lada em u chynrang. Neitæ daw ka dustur ka doh ko ya ka nongrap pateng. U man ka kynthai, ka nongyoh pateng, ka nongpeit, ka nongsumar, ka nonglum hapoh ka yung ka sem. Katwa u chynrang wan toh u nongyada hajrong katu ka nongrim se. Ka niamtre hi kai ki i, um hoi u e jait i cha u chynrang. Kitæ toh ki, ka niam yong i da pyndep. Ymtoh em ka le bynta, em ka niam yong yung, ka niam yong chnong, wa ka niam yong raij. Tæ ha kini ki niam, le tylli ki niam leh, em u kñi wa ha yung u pyndep ya ka niam yong yung wa ka ksu ka siang. Em u kñi ha ki dong ki chnat lane ki chnong, ki chnong kiwa em ka langdoh u langdoh lane ki chnong kiwa em ki daloi, ye u man u rangbah chnong, wa u kñi yong katu ka chnong, kiwa pyndep ya kani ka niam ka rukom. Tæ ynne leh kamjooh leh ha kiwa em man ka raij, da pyndep ya ka niam da u daloi ki khatsoo ka san, wa kamwa yoo phi ynne, ki kñi yong ki phra kur phra kmai. Tæ ka phang ong ko u kñi lyngba ki chnong u pynku ya ka niam ka rukom. Tæ neibhah u mut i u ye u toh u kñi. U kñi, kamwa tip i, lada lai u kñi, kam ha ka, ha ka u pait i ka niam yong yung, u kñi toh utæ uwa em chirup wa ka ksu ka siang, uwa pyndep ya ka niam ka rukom, wa kop yow u klong yow skur, ya ka chut ka chor, ha ka, ha ka poi ka niam ka rukom, i kaam yong Blai, i kaam yong syiem, ha yung ha sem. Pyndep u ya ki kaamram ki yong o, kam u kñi, hawa em ka bia ka khap, hawa em ka yap ka sa, hawa em kani, ka kñia ka khriam, hawa yah haroh u ya ki khon ki nat, hawa em iwon iwon i kaam cha yung, cha yong ki pa. Tæ o toh uwa sneiñ wa kroo, o toh uwa pynyoo pynkdaw, o toh uwa ngooh wa dem, o wa pait wa yoo, o wa pyndap pynbiang yei tymbuñ duna ka yung ka sem. Man haroh u kurim, man heh u, man u, man yachongkhaw, da man u kurim, yoh u yati kyrdan, u kñi ha yung, u pa ha yong kurim. Kamwa ong i o, u kñi u pa. Tæ kitæ toh ka jingmut yong u kñi, kamwa ong i phi, lada poi ka bynta ka yong u kñi toh em ka le bynta. Ka kaamram u kñi toh u kyntang hadooh katæ katæ, kawa lada em u kñi kamwa ong kitæ ne ki nongklam, ka niam ym lai ko. Lada em ka ksu ka siang leh, ka niam ym lai ko. Katkam tæ, ynne nga sñiaw o, kani toh ka sngi kawa em burom, kawa em naam hadooh katæ katæ ya i khon yong ka niamtre, iwa da tipmit ya kini ki nongchakri niam. Neibhah u kñi hi toh u nongchakri yong Blai, u nongchakri ya ka niam ka rukom, uwa ym em iwon iwon jingyooluti wow yoh kylla, hynrei u yooluti u toh ya jingkyrkhu.